所以呢，Piyoma 也是矮矮的嘛，只有马兰阿美族才个子高嘛。Niya a tamdaw, Piyoma 你阿发嘛出息。 Sowal haw. Pakayni to ci Kafo'okan haw. Yo kapah ho ci Kafo'ok sa kira. Ci Kafo'ok saan haw, o milipotan a wawa saan. Hay. Haw, kona tamdaw sa. Ta ira ko cecay niya a mikarong tayra i Tafalong sa kira. Cima sa ko papatahira sa kira. Ma, kako to saan ko sowal ni Kafo'ok sa kira. Oya sa niya mato'asay pakanenem. Ha. Anohoni, tangasa itira tangsol patiko kako han iso, ma, iro iso. Saan niya mato'asay a, caay pakaso'elin tora cecay. Yo matiya sato a malatah kona wawa, tayra i Tafalong mikarong sa kira, i sakalafi to kiya, sakaranam kiya ama, tiya haka. Ay, haya a mahok sa kira. Tangtang cira tira. Hay, yo matiya sato malatah a, tahidang to cira. Pakaranam, o sawiso, dawni, o mato ko, o malinay, o kakaenen to nira. Sanay kiya sa'osi nira, niya ama. O tangtangan nira haw, o naniwac saan. Naniwac. Hay, ko sika nira. Na o tiya mato'asay, o naniwac, misakak to a, mato'asay. Hay, ano misatoron, mitingting nira tira hiya i cesang, ano mimaan, mastik, tira ko no mato'asay tiya. Ano o hiya to, o rara, saka mato'asay. Hay, taw, manto kiya, hay, saka, sa kira. No, ya rara, hay, o ni kami, hay, ya, nama. Naniwac. Tosan, mani na ko kuman so, di, ano ya kaysing milyon san. Ano ya kaysing san. Ano o ito sa kira. Wa, o kan na mo, wa. Ya hemay to haw. Materek ya ko malinay sa haw. Manopon tira, awaay to kiya hemay sa mamin to. Hatiraay ko ya niya wawa, kamo ang ko tireng nira. Makalaliang saan to sowal no hiya, no cimacima kora tamdaw to. So'elin to roma sato. Han sato, mato'asay. Pe, o sopa', caho ka'icang, ira to patikol sa kira. Hatira ko cikay nira saan, matira ko ora tamdaw, mita'elif saan to ya niya, awaay ko 'amo to no lalan, ya tira haw, ya saci 'alafos ko ikoran nira saan. Ati, o ya cikay. Ka'araw ka'ayaw. Sa, so, ya, basa so. Hay, kira ko niya a 故事. Hay, tona ci Kafo'ok hananay, hatira kona kapah to ninian. Saka, yo matiya ci Lintongay kiyami haw, misamsam kira to Pangcah tamdaw. Liliden sa kira, kira ko ma, kanira ya somal, kako to, kanira, nangra sa kira, cima cangra mipatayay. I Fata'an, mangata to i Kiwit saan, mikotono' kini, o hiroy, ano feng, ano mifeng. Sa i pakatahira itira hiya kira i Kohkoh. Sa kafana'an kona demak, rarawraw sato kira, mipatay. Ta ira ko ma, cicafay kora tamdaw kira, kora 同事, cicafay. Pekaw to milaliw noya kira. Hay, milaliway to, atira mali'ang kona 'Amis saka sa. 所以 oninian a demak, tiyan to, ingin na koni, ta o sowal to no mato'asay konian, 故事 nira, to nika macodah ko faloco' nona kapah konian, ta ci'icel cingra, halikaan nira. Matira ko saw, ko sowal mato'asay to ra. Itira i sefi, miladom sa tayra i tefon no folad kiyami. Hay. Wawa, miladom. Hay, sa kira. Sowal i, ya nang haw, kapot, pekaw nangra. Haw, caho ka'icang ko sopa'. Ira to patikol cingra sa kira. Hatira ko cikay nira tamdaw. Masowal kira ko cikay. 不是，这不是酋长。 不是酋长，一般的啊。 Selal. Selal. 所以 calowayay to selal sa kira. Ano ma'orip, tangasa i kato'asan nira, 肯定有很多作为啦。Kato'asan nira. 这个哦，就是很多故事了，对不对？ 对，很多啦，这个不能叫做是神话故事，这个确实对，这陈策略的是有这么一回事。 Hay, kina demak konian i 'orip no mita no misa'Amisay. 可能是有了，然后我们是绘声绘影啊，就把它添醋加油了。 添醋加油，对，这， 小时候你经 过你了，这个包等 于啦。做过了把这个大部分没有做过说，这个暴力，这个暴力谁的？然后我是刚到我说，不是我的过来啊， 那是神话故事了。 对不对？他这个人讲话也不停呢。 对，也精彩呢，对。变神话了。 Caay ko ni ma'araway ira tamdaw, caay ko nipipacimili ira, caay ko nipipakowa ira, caay ko ni 也许是有这一点点，为什么？因为一定有一个 cikawasay，好过你等一等啦。 哈，真的是高山。 因为 mitadem tiya i haw, awaay ko romaay a ngasaw mikapot i, matalaw. Pako ngasaw mamin ira ko kawas nira ta'angan nira, namo a ngasaw ira kita nira, ira. 个人有。Milosimet to nia minokay tamdaw. Oya to salikaka. Ka no naroma. Caay pinengneng ko tao, caay piraw ko tao. 不像现在一样了。Samo to cecay sa laloma'an anini kira. Caay, tiyaw sera, mami matalaw. Ano iya ko palafoay mikotot sa. Kira ko, ano tatiih ko patay nonia tamdaw kiyami haw, masamaan. O loma' kiyami, hiya to 'afo, raos nira. Masira sato 'afo. Ano caay haw, patekteken nira mitektek sa, ira kiya, anca o siyawmi a coman, ira kiya a sisiw kiyami haw. Faloc, ano mifaloc sa kira haw. Lingot han nira milingot kiya, ya kiya laloma'an, ya paro niya laloma'an, ato ya faki, minokay kira, faki, faki haw, to tayra naloma'. O loma' 绝对不能去, to naloma', mahiyaw kiso sa, maca mo tayra kira 怎么会撞什么，撞鬼啊。Matalaw ka. Ay, masafa ko. Masafa. Salo'afang ma sa masafa. Madenga. Madenga, miso a. Sa madenga, sa caka so madenga. Masafa, 就是 madenga, matalaw madenga, 就是 怎样的？传染。被传啊，被传过去啊。那么 malisafa 又不一样。 所以 o patay no mato'asay tiya i haw 就是这么神秘了。Mami matalaw ko cimacima. O kita to wawa haw, ira mako no fiyaw ita kira haw, o loma' anga sa, o rayo, patay la, i, patay la, sa wawa. Minengneng ita haw, aya pinengneng. 不要去，不能去啊！ 不要去了，会伤到。 为什么那个 cikawasay 是吓我们还是什么？我不知道啦。Somowalay ko cikawasay, ano mapatay ko laloma'an kiyami haw, mitadem, o dadaya ito sa haw. Ito to mihaw ko cikawasay mifahfah ta laloma'ay, anca panokayen to nira kiya mapatay, ira ko pasingkoyan kafaed kiya no loma' tiya haw. Ira, mifahfah nira, kiso, katayra to nira i pinokayan iso, i masa ti si Lano nira, pa'akolaw, kira ko laloma'an tiya riko' nira, ato salikaka nira, so ay, no salikaka nira ko ay, manay, to kay nira, tayra i sowal, tayra ni fawan, pasadak mifahfah cikawasay ni, tayra i tiya lalan kami, sikolen o nira kay tini laloma'ay, matalaw kay laloma'ay, saya, nengneng kora mifahfah no ira, matawa o tamowanan, ora tala tala, to kay laloma'ay. 为什么？Misi' 都不能一个人出去的，tato'or 因为没有厕所在家里，tato'or 都也不能 misi'，反正没有灯嘛。啊，对了，对啦，cikawasay 他们心里明白，这个会 patalaw 呢，我跟你讲，那个。 Patalaw, patalaw, 这个像那个 kora kawasira haw. Mo cedil sa misikol tamowanan, tala tala. 对，啊对了，我打算这样好。 Cikawasay saw ko isa'ayaw ko malitengay. 好，有，确实有，就是那个 Samaanay kora kacikawas nira. Paypayan, paypayan kora isa'ayaw. 应该这个 matiya，应该有拜拜 sato, matini haw, han sa itini haw ya, mi'adaway kami haw, mi'adaway ato cikawasay, na ira to, matima sa kami haw. Ay, matima. Haw. Mi'adaway 是，意思是先，对啊，是先觉嘛，是先觉了，事先知道那件事情了。Taw cikawasay sa, ya kira, ato, 应该不会 mili'ang sa kako, mita o 'Amis a tamdamdaw 不会，可 mi'adahay ko cikawasay 嘛。 Mi'adahay ko, 没错。 我 Piyoma 都不知道。 Piyoma，我们写 Piyoma 的害人，这是 Piyoma，我们都是祝福，no 阿美族。Mang'angay, ano no mita? Mang'angay 就祝福的人。Mang'angay. Mang'angay 就属于女人在做。 Mang'angay. Mang'angay, mang'angay. 不是，对，啊，对，fafahiyan, 啊，fafahiyan，还有 fafahiyan，巫婆。啊，巫婆，啊，mang'angay，啊，巫婆。Ano hato sa fafahiyan. 哎，哦，这祝福的。哦，fafahiyan 呢，这哪，稍微一个啦。 Fafahiyan. 啊，先知。哎，对，哎，现在我咕噜说，哎，你 sawali。啊，给你带了。啊，对，对，对，fafahiyan a demak kora. 哦。 Ora ni salisine, ni todo, ni nanamay itini Piyoma. Ko fafahiyan to. 对，对，哦，这个，ora ni salisine 是我们从 Piyoma 写过来的。 是哦。对。 Hatira, o mira ko maro'ay tini itora i sawalian mana to kapapina. Mali'angay kira. Ira ko tefecon no Kawas kira. Ni sasalisine, ni papatay tamdaw i. Ira ko tefecon no Kawas ko hatira ya, mali'angay. Sa kapapina ko tamdaw no Piyoma kira. Tanini ta katongal. 这个东岸，从以前8000位，现在才1万。 40年前8000位，现在已经40年化，才1万个人。有吗？Mali'angay kira. 现在如果，kira iya, i ka Katimol no iya no Paywan 族。 Katimol no Paywan 族。Awa ka'amis. Tayra to kami. Piyoma, so tahira itira 下建和。下建和，tahira itira ya i 建和。Anay, katimol no ya no 温泉。Ko Piyoma, awa ita ka'amis. Katimol ira. Piyoma 不是在知本那边。 哎，知本，tahira i, 快到金轮 ira ko Piyoma, 快到金轮。 哎，金轮 to ato 新乡啊。 啊，哎，在我们一万单都过来了。哎，排湾族了，哎，排湾。这个旁边那个 tamdaw，以前的人那么多，也就是 新乡啊，那边啊，Piyoma 都很会讲 阿美族话。哦，很厉害，Piyoma 很会讲阿美族话。哎，很厉害。 很会讲话啊。 啊，你讲阿美族，这都很会讲阿美族的话。 我一定要分， 那这个 Piyoma 哦，是说我们阿美族的很笨的，不会学别人家的语言。 哎，不是很笨啊， 太聪明了。Ira kiya Mahoan hananay, o Iwatan kiya Iwatan. Macaciyaw to no Pangcah kira. Ada, dia ada di mana? 就富源啊。哦， 言会学啊。 富源的人哦。 就是这样子啊，笨啊，这样子阿美族。 很笨啊，你知道。 Kita o amin ay. Ni mana minanam ko ngaran tatiyaw sa. 哎，对，对，对，我们的观念是这样，确实，对。 啊，什么话都要写，你干啥？不用写。 Sa. Ya ira ni 渡河 sanay, i, saan, milaket to 'alo iray ko iya, ko manan. Haw. Cowa, ni, ya, 'alo han i, milaket. Milaket. Hay a. Milaket to 'alo iray ko manan a ya. Ba. Tipay hananay kaniyan. Tipay hananay. Hay, tipay. Cirikesay. Cowa. Ni laket to 'alo. Makanay. O mifotingay, mirakec. 我知道你不对，你那个，这就那个，就，也， 有没有工具？ 啊？ 有没有船？有没有什么工具？啊，是哦，用那个 kayakay 还是什么？竹筏。 啊，没有，我们没有 kayakay。 哎。Maka hananay saan. 啊？ 哎，那，li'an. Ano macedas i, ira i kasaw. Raketan. Ay, raketan po. O ma'aroray. Saan ko, Ira ko 'alo no iya saw. Man? No Falangaw. O, ira ya kali, ira ko 'alo i cowa ko no Falangaw. Falangaw 很多 'alo 呢。 Ay, ya, mini. 你看得到，到池上那个 'alo 都多广。Tayra i takowan korana. 那当然，这个关山。 Ano pakayra i, ano korana, ano, 像那个奇美好了。 Ay, korana, 真的啊。Ay, fana' to 奇美 Kiwit. Ay. 奇美。To semilakecay to, ano tayra i 瑞穗。对， 对，对，那都没有桥。Paka paka tamina. Kapah. Tepaya. Wawatay. Tepaya. Tali ani, soloten pakayni i lawac no nanom ni Paco'a'ang to nanom tangasa 瑞穗。 Tetiya. Ay, kora tepay. Mansa, mansa, ira kara liw ya. Mansa. 那个时候，等就是那首歌，那个叫船歌。 哦，是。 Dan kira i riyar makatakani riyar pa, hay 出海口 ko tangtang, tamina 到 啊，水。 Ay, nipacakay to kasing. 10包啦，20包 kora mitelian ni. Pina kora kapah, 20个 kapah mitengteng ni. 哎，还有那首歌。Pakayra i nanom. 哦，是哦。 那时候的河水很大哦，不像现在。 那个奇美到瑞穗8公里。 不管女孩子也好，一样啊，像啊，你就说不要穿裤子啦。你看到你啊，是，哎，不是，你不会掉下来。他们习惯了。 Mansa 'ayaw kira ko 'orip. Ay, o kolalan. Ay. Ana, hana ka, anini, hatira 神话故事 sa, mangan kira. Maniyaro', maniyaro' kira. 每一座山，ya lotok kira 都有名字。 Ira ko ci Tekaan, ira ko ci menai 白色的那个什么啊，kalang 呀，menai 那个。 Kalaca. 什么？Kalacay. 哎，menai 那个。 Kalacay. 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 Kalacay, 嘿，也有那个名字。Kalacay 呀。所以它每一条的 'alo nira, 小溪 nira, ira ko ngangan no. 对，mangangan tamdaw tiya, o. Tiya haw, na mitilo cangra haw, mitilo kora malitengay tiya haw, 所以 kora lotok kami haw, mapangangan nangra. Hay, icowa mateli ako, icowa mateli ako, sa mafana' kira. 对呀， 才知道啊。哎， 这个，他们一定会去认这个。Ta ano mahaen cangra haw, ano mamaan kiso, papilido nira konini a tamdaw tayra, caay kanga'ay kiso tayra haw, icowa a lotokan, na kira i saka cowa ira ko maan kira, mafana' cangra, mananamay, mafana' kora lotok. 对啊，他们要取名字才知道的啊。 对，对，对。Kira kaliyah a lotok a, kina a kiso yo, kira ko saylo, a ira kaliyah. 那个最主要，mipanganganay to lotokan nira, 之前他们就有几个人，malacafay a malingat. 对。 Ano caka lacafay haw i, itira itira han i, 他还是，哎，在那个 mamafana'. 所以说，malawicawicangay a kasakapot a malingat haw i, masacecay ko lalan nangra. Tahacowa kita i, itini kiso, itini kako, itini kako, saan kira, pangangan tora kalacinowasan nangra. I saka cowa i kiso a saka sinang no lotok, i saka cowa i kiso a felih no lotok. Ano pangangan to kira. Ya miso i, itini haw i, itini kiso haw, itini kako, itira kiso, saan. 他们就说，知道出发点都说分开，我就在这里。Ano awa to ko ita, malingat kiya kona ita no kay, kiso haw, tayra tama ko a lotok haw. Ito to, kiya sasiyosi ako. kiya sasiyosi ako. 那你看去就知道了。Ira to kafana'an toranan. 万一说两个人有去，一个人没有去，决定说互相去那个嘛，你就 talakal to maan a cano. 有一个暗号了，在那在教。哎，所以说啊，kafana'an matini ay. 所以说，如果一个人去啊，包住他们，一下子就走了，这地方没有真的方向都不知道了。 这一定是这样才有办法说交代。 哎，所以 no malitengay itini i Yaman 啊，就丰年祭的时候呀，他都会教 Manalo to kwan ko ni, Manalo to kwan ko ni, 哎，对，都会教，对。 会教 pakarongay. Mafana' kora pakarongay to i cowa, ano itiya ho sanay, awaay ko paliding. 不容易啦，你 talakal 呀， 或是去弄了，不是很多啦，不像现在那么多山猪啦，而且也很不可能说，哎，你，我去追你就有了，就不可能，所以他们会团练。 会一整个部落给他们，哎，kamo pakarongay, nanitini kamo i, 那个 i, mana 呢？哎，去大概 pasitimol kamo 到哪里到哪里这样，然后他们就来，那到最后的地方是边界，那个 kanatepan 啊，那 man 个 kanatepan 啊，那个 masafongay to itira sa, 陷阱。然后有那个水啦，水塘啦。Pilaliwan tira ho. Ira kora 动物 yani, malapalapan ira ya talating. kanatepan, tora fanaw ha. Tora fanaw. 有下水，没有上水，没有上 水。没有上水。 Sanay, masa 我们那个部落，我发现是每一座山都有名字。对。然后，好，Masadanghay 啊，什么什么都有。对，对，对。奇怪，怎么会这样呢？ 然后，所以我就追溯到他们以前的时候，ano nani, 'adop cangra i, 他们就用这种方法，kamo kapah, nanitini kamo, pasitimol kamo 什么什么，就一直接啦。 接到 tayra to ra kanatepan sa, tepatepan sa to ko 'adop. Pilaliwan nira. Kinatepaan han to pangangan, kinatepan han to ra. Ya. 对呀。 Ira, 我最特别的是有一个地方叫 O Aropitan hananay niyam. O Aropitan. 他说以前哦，那边，你要，一定要，我讲没有种米啊，以前没有种米啊，kadipongan to nga ira sanay to ra 米，稻米啊， 所以以前，ira ko ra Dipong i, mana hananay ko, 每一户叫一个人，哦，你 sakali, ira to kora sakapananom kira to ra omah, 然后每一家就叫一个人，一定要叫一个人，不管男生女生这样。 结果，ora tayra to ra, mana, ora Aropitan hananay, sakaliay kira, sanga caay to kali, 然后在挖的时候，tiya o fafahiyan a o panco kira. 结果，sakali cangra, 结果越来越，水越来越多啊。结果那个 ora 裙子呢， 只是包包包嘛，结 果， 包包包 kira. 结果 ora 嘛，在搬还是什么，ora, 就 sa iya, iya sanay, 在那边游泳就对，那哪里了？O sa'araw ira. Sa'aropit sanay ko ra fana' no ra fafahiyan sanay, sa'aropitan a, sanay ko ra, nira. Nira malingaw sanay. Ay, nira, sa'aropitan. Ay, 那个地方小部落里边啊，aropitan a. Ay, ni sanga'ay to kali. Manengneng ko fana' no fafahiyan sanay. Araropit. Ay, kaopih sanay tikira. O, aropitan. Ano to ra 地方 saan. 很聪明，那这个呢，我也刚刚本来，刚会讲。 对啊，这每一个地名都有故事。 对，对。 Tira, tora niyam tira. Tayra itini ka'amis tira. Nai Farangaw kora pangangan. Ano Farangaw han? Hay, comalan. Ora no Farangaw to, manca cingangan sa ito. Rarangaw sanay korana. Rarangaw. Hay. Mana sa, ay, ko cangil. Hay, hay, rarangaw. Mana rarangaw han. Say. Mafana'ay nifoting ko 'Amis a tamdaw kira. Ningataay irian. Ano kora foting sa kira. Di, saka amin kaenen. Sa mamaan ni ris sata no piyo mai. Saka amin sa kira say. O, tafreng so ko rarangaw. Sa, hay, ano sa, rarangaw. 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 Basa kapah ko nga, rarangaw. Rarangaw. Ante, tara 'Amis ko rakat no malitengay i, rakat sa kira haw. Tora 'aro. Tayni tenti, sa maamaanay i, to'eman. To'eman nanti i, paka'araw to namal i ka'ayaw kira, to nilalan. Pacekok ta, kawasay kami. Saan, kakawasan ako Sicowan. Kakawasan ako. Hay. Hay, nira ka to, sa to, sa pira ka, pira kora namal kira. Ada, kakawasan to ko namal. Wa. Kawasira ko, namal lagi. Kakawasan ako Sicowan. Tara 'Amis i, enti i, sawana enti. Aw, pakayra ka 'arafin to kira sa, aw, pakayra, pakay ti sarawasan no rarang. Pakayni, pakayra sa ni kakawasan, tara 'Amis. Haw, pamocel sanay. Taray, karoroan. Karoroan, sa mana karoroan sa han i. Sa mana itira i. Te, mapodokay kira sa ara. Iya, sa maconcang ko maracang. Karoro to ko itiraay tamdaw to saka, karoroan, karoroan. O, karoroan. Karoroan, han. Tara 'Amis, tara 'Amis, 青铜。青铜是卖哪个方面可以，对不对？就是现在那个饭店里面。 那个青铜，卖哪里的？那个名字叫做 青铜。 Fodak, fodak. Mana? Fodak, fodak. Hay, fodak, fodak, hay. Fodak, fodak. O, 青铜，就是现在那个饭店不能见的那个，fodak, fodak sana haw. Tayra i, komaen sa kira. Tora, hay, mangata tira i ko macaen kira ko tora, ya, ta, karoroan kira, tayra, tayra, ada i ko kakaen, komaen. Rafofo ko tiya. Rafofo. Rafofo ko tiya nira, to pikakaan nira, ante. Tayra ka'amis enti. Tayra atoran. Tayra atoran sa manta hay enti, sa manen ko kon ka komaen nira so arinay to aratek, ko kon ka kosan, kaka'adedet nira kakaenen. Kaso'aw, tira tadi fodak-fodak. O, pakafilay ka. Kaso'aw, tatapaka'emet saka, fa'inay saka, patapaka'emet. Satira sato. O, sana. Basa atoran. Matengil ako. Ay, daw na atoran, sa ira to misanga'ay diyan sa kapahaya. Adihay ko oncoy, itira sa daytay. Miting pa, patating ro, hani ko oncoy sa, atoran, hana, miator. Atoran. Hay, miator. Tatiray ko rapangan sa kapa. Hay, hay, so, hay, te, no, ko na, te, ya, sa, ka, ay, ko tiyan, wari, ara, ko, fo, ay, te, i. Ara, ara. Ya, na, ko, teka, sa pagkamat, sa kira. Ya, na, wari, ta, atoran, han. Tayni, tara, miskora ka to no nima to asay. Tayni, tara to ay, tayni, tayni i, Pa'anifong. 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 Hay, o iya, 新昌. Sowal to tayni to Pa'anifong. Tayni, ada sa ko tiya nira. Mikilim to katomayaan sa tayni a fong. O, tayni fong. A, fong. 这个 Pa'anifong. Kora 新昌. 哦，新昌。 Hay, hay, tayni. Masahofongay ira. Saka'amis to ira, Saka'amis no. Pa'anifong. Pa'anifong. O ya ka. Hay, kaningafar kora. Hay, kaningafar. Hay, kaningafar. Hay, hay, tayni sa. Tayni sa, te. Ya. Ato ka. Ha, caka ato kira mapiyapiya to kira, ato fong, ente, maca ko macahiway. Sama na sa rafi, roma. Roma, tiki to kakadat, sa, te, maan, kaningafar. Kendiyang. Ano taan ka, kasaradan to, ente, ha, patatonay to ra karahan no riyar kira, ente, tayra ni kim ka, ito, kaningafaran. Kaningafaran, koya ko kaningafaran. 隆昌, hay, 隆昌. 隆昌. Hay. Na, ito, 隆昌, tala 'amis, tala i Fafokod. Hay, tong. Hay. Fafokod, tala, hay, lalu mano lotok, ya, kawan. Tala, ya. Haka, sa ko malitengil a ta'rif sa, ya. Sabang sini, to ni 'aro sa. Ha, sa 东河 na ben, ko 'aro kira. Ha, ya, nanti, kumbang sa ben sa, o tafokod ko sapirakat sira. Tafokod. Ha, o tafokod, ta, ara, ato sapifoting, ente kara, kayakay han nira ni, ta'rif sa, Fafokod, ha, ko 东河, ha. Fafokod. Ha, Fafokod, ha, ko 东河, sa kira. Tala 'amis, tala Piyoho, 小马. Hay. 小马. Ha, tala i Piyoho, marikorokoraran itira. Tala tipi, tala i Arapawan. Hay. Ha, tala. Tala lotok. Ha, tala lotok, tala Arapawan, Fafokod, tala apa, ano. Hay, tala ano i. Kani tini i, walo. Ano pakayni tala ano, o lotok kira. Ano, kinsa. Sa, ha? Ano pakayni hansat 'amis, o lotok. O lotok. Pakayni hansat timol, o riyar. O riyar. Ano o 'aro, tala, ho. Tolingaan kira. Sa, yo, ito ko. Sa, ito, sa mama yang sa hasil mau. Dirakat to nano, tatiih ako ra 'aro no riyar, 东河 na pita ka, ho. Pakoro enta, sa, te. Sa, ito, tatirengan sa kiran, pampakting sa, mapawpaw sa, Arapawan. O, Arapawan. Arapawan, mapawpaw. Pawpaw. Sa, Taywan, Arapawan, Ano mapawan, to mana to. A, 对对对对. Arapawan, mapawpaw. Sa katayra kira Arapawan, kaya tira ko rahaw. Andi, ingat, sa ko cici 东里, roma. 东里？ 东里, tala tipos 东里, 花莲东里. 哇塞！ 那条可以到东里。 对。 从阿拉巴万。 对啊，从阿拉巴万可以到东里。 东里。 哦。 直接啊。 可以到东里，对，对。 到东里。 过街，过来一个东里。 他那个阿拉巴万以来，过，tala Tipay，以来，过来，那个富源，在那阿拉巴万也有，我的家族都有去。 富源的。 啊，所以说，他的，比我在, hande, tayra i, tala 'amis to ngako i, marikor kira, tayra Piyoho. Piyoho sa ba, mapi'iway. Piyoho, mapi'iway. 对对对对, tayra koran, tayra. Tayra, matoroy. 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 Mapi'iway, Piyoho. A, mapi'iway, ta torik i, matoroy. Matoroy to. Torik to. 这算厉害，这算厉 害，那越讲越离谱啊！ 哎呦, sorry, na, ito kira kongko, ngangan ko, ngaro, ato kira. 笑话啊，这是真的啦。 Nanay to lalan kira. 那个有机会讲这种笑话。 Anini haw. O niyaro'. Anganan ko mata. Ta, milicay ho, anini haw. Tiya ho, mato'asay ko padahong ho ko loma' kira. Hay. Pasitimol sa ta ko loma' tiya han han. Caay pakalohik to, kites no fali kira. Hay, sa. Pasitimol ko loma'. Fawahan haw. Naw, fawahan ita saan, fawahan. Naw, ora sasingaran, o sasingaran, o pangangan sa ko. Ora ko pangangan. Sasingaran. A? Ora hananay kiya sasingaran. Hay. Ano sasingaran, hay, ano sa. O sasingaran, pangangan sanay ako. Tonton mato'asay. Oniya mahaw, sasingaran, paratawan. Ya. O paratawan. Ay, o, matira to ni, an, na 守望， 守望。哦，守望。 啊，守望。 O 守望 sanay so. Sasingaran. Sasingaran. Ora 最大的 haki no sasingaran. Ano ira ko mali'angay pakayni i fawahan, ira ko kilaliwan sanay. Ano matodoh kina loma', ira ko kilaliwan. Kiya saan, 流通工具 no mato'asay tiya ho, hay, 很方便, ira kira kay, ira kana, ay, sus, kada kapah. Tok, tok, tok. Kora kaw, ito, kora kaw tiyara. Kora sasingaran. Kora sasingaran. 哎呀，老师说， 为了方便。 O maan han no pasasingaran han sa, han no sasingaran sa, kora ngangan nira. Hala, kamo sa, 为了方， 有几种 ko iya no sasingaran ta? 就是因为光线， 光, o patatangad. Ira ko masahan sanay haw, han, ira ko, 就这样啊, han sanay? Ira ko han sanay ma. 它有的是染上去的，有的是这样的。 Ira ko foha, kanay. 这，它那个形状。 Hay, o, ira to o pilaliwan, ano ira ko li'angay, pakayni i fawahan, ira haw. 对， 就是可以流通嘛， Hay，流通，对。 跟 foting 的 singara 有没有关系？ Singara. 也有关系，因为 no foting 是 mi'anay tira to saka'orip no todongay, saselaan no foting kira singara. Tira masalah kira. 进去，出去，进去，出去。 可以算说了， 确实。那个定义了，那么多，那是真的，我们求证有，有没 有？我们能量很大，我们所建的房子没有后门， 只有 sasingaran，古代的，只有门和窗户而已，没有后门。 有侧门。 对，有侧门。 有的没有窗户，是侧门。 侧门，对。 侧门。哎，侧门。 这边属于，11 月，11月14吗？天天。啊？怎么写？我都不知道。啊，这边这个就要自己写进，那打勾的就好了哈。 这边。对，对，对。 星期16。 好，好，好，好。 11月16。那 么就刚刚当那个陈光福当乡长的时候，才改为 你有没有， 有几张？ 啊，有几张啊？ 19世纪的时候。 有没有？有，没有，没有，没有。里面有几张啊？ 哦，前面有几张？啊，十分就是没有。对。 他们都是用快点的，现在。你有没有想到？有勾的，旁边有勾的签一下就好了。哎。 这个 没有。Awaay ko salang. Ano mafokil itini, ngangan ako haw. Ora sa sila, mafokil to sa haw, mas marami so. O maan kira tatapangan, iya ra sasingaran, iso. Ano sasingaran, ano sa. 这是那个大概啊， 是不是 itira miala to no mato'asay sa kako? 不跟罗马不可能在那边 miala。 O pangangan han ako. Ako no, to no mato'asay a. 对啊。Maan itoay ko. O pangangan nira 是不是？ 姓名、地址、身份证，还有姓名。 这样就好了。 对，对，对。 哎呀，我们还要说嘛， 哎，你都不用了。Mapipili han kako. 哎呀。 啊，你写也可以的，也是可以写的。 对啊。啊，不要讲吧。 可以的，也是可以写。我是怕学校已经把你删掉了，也有可能。 哦，这样子啊。 老师，你有账号，你还说没有账号？在学校有账号。 账号不用了哈。 不用了。 又不是考试，那你不用写那个日期了。好了，好了。今天是几号的？16啊，不用写。 16。对，16。哦。比例上都能了。 上次有写过就不用写，那个邮局账号。 上一次有写账号的，这个上一次有写的就不用了。 还有好不用写账号。OK，这样就好了啊，就是这样。 对，这样就好了。 好，好。 哎，你买那个钢笔多少钱？上次那个。 对啊。 对呀，是多少钱那个？ 8000。 那么贵。 可以了吗？ Ni Kolas Mahengheng hananay, 他用七，pina, 那个七个聚会所，三个我其中头个，四个瞭望台。 哎，你看看你 Kolas Mahengheng。 这个 Finawlan 是吗？ 这个你上 Finawlan 它是建造的，为了做一个防备。这边上不要都被咖喱昂都不用骂。对， 这边签名。最主要就是比方，又用七个，这里也要签名，事件解决的事情， 好好好。这里跟这边。 其中就是 Cikasoan hananay 哦， 就算对，我 呢，花莲 mahiya no Ripon kami haw. 啊，七脚川的事情。 Malaplap tayra i Luye. 哦，是看到 对。Sikano ira ko na Cikasoan hananay itira. Na ira ko, matiya kita no, 对啊，哎，都历事件也是 Mahengheng 处理， 解决的事情蛮多。 都他处理的。 对，一直没有复习。 哎，可以吃这个零食啊，没有吃哦。 Mana ro ni to ina sa. Wali kita haw, misanga' kita to hiya haw. Komaen, i singsi nira.